Achik Youth Welfare Organization today demanded that the names of places written in non-Garo languages in Garo Hills should be rectified immediately. Speaking to the media, the Chief Organizing Secretary of Achik Youth Welfare Organization, Tura, Gregory M. Marak, said the names that have been wrongly spelt and prominently written at the main junctions of Garo Hills have become eyesores to the community. He also said the nomenclature of Hawakhana should be replaced by the traditional name Balnangkol, Dermile as Rongkha Ada, and Araimile as Guanang Aiwo. Ka·sara A·chik a·songo songdonggipa angni ma·gipa pagiparang, jong adarang, no abirang, mama adarang, songko nokko dilenggiparang aro senior citizenrang. Anga indake aganna skenga. Skang an·tangko anga talatna nangnika. Angni bimungko Gregory Marak minga, anga AYW-ni Central Governing Body-ni Chief Organizing Secretary-ni kamko ka·enga. Chong·motan da·alo angni iako aganatna miksonganide, an·ching A·chik a·songo gipin jatrangni dokol ka·ako an·ching nikna man·a. Economically-ba uamang an·chingko sinjetengaha. Politically-ba uamang an·chingko capture ka·engaha. An·ching iako nikna man·a. Da·alo uamang A·chik a·songo dongmangmangna dongaija. Uamang ku·siktangchi bimungrangko mingangengaha. An·ching nikna gita man·gen. Jekai, Hawakhana, Dermile, Garobadha, uakora chengo an·chingni atchu ambin namnamgipa bimungrangchi mingachim. Jekai, Hawakhanako Balnangkol, Araimileko Guanang, Dermileko Rongkha A·ding. Ia namnamgipa bimungrangko an·chingni ma·ambirang an·chingna chengo mingjite donangachim. Uni gimin, hai, A·chik a·songo dingtang dingtang biaprango dongenggipa angni ma·gipa pagiparang, ripengskarang, A·chikjak, hai, changsatai ku·mongtainaha. Ia namgipa bimungrangchi A·chik a·song songdonggipa biaprangko gipin jatni mingjitaniko an·ching gale, A·chik a·songni ku·sikchi, A·chiktangchi mingjittainajok, hai. Iako na·simangko ku·mongtaina ska. Ia minggittam ba songgittamko bimung da·alo ching janapanide dakengenga. Ia Araimile, Hawakhana, Dermile. Ian Garo Hills-ni headquarter-ni jatchi ong·a. Uni gimin chinga ia minggittamko ra·chenge.